دادے رنگ کاتے۔ نام بتاؤ، کس لیے آئے ہو؟ کیا نام ہے؟ انت پارے صاحب؟ صاحب پاننگ ٹی پین تینا پا۔ شاہ محمد ءِ پن کنا صاحب۔ اچھا، کہاں تک پڑھے ہو؟ انت پارے صاحب؟ صاحب پائے اٹ اسکا خوانانس؟ نیمروچ اسکا خوانانو، ولدا چھٹی کرے، چھٹی کرے۔ اچھا، ہمارے شاعر مشرق کا نام بتائیں۔ صاحب انت پارے؟ ننا ملک ئنا قومی شاعر، یعنی شاعر مشرق، اونا پن ءِ پا۔ شاعر مشرق نا کہ مغرب کل چاوہ صاحب۔ پن ءِ تہ پا، پن تہ دیرے؟ حسین اسیر۔ Shut up, get out. Shut up, get out. صاحب کنے اسہ ہیت انگریزی ٹی پارے، نمے پارے پاتو؟ ننے پاتو۔ کنے پارے، آخری ٹائم ءِ کہ پیشن مسٹ، کنے اسہ انگریزی ٹی ہیت پارے، نمے ہیت پاتو نا؟ بس کنے شاغن، کنے نوکری ٹی خلکک، داس کاو باوہ ءِ پاو، کنے صاحب نوکری ٹی خلکک۔ انت مس باوہ، انت مس؟ او نوکری ٹی لگاٹ۔ باوہ، بر، بر، دا کتول۔ ہرا کتولیو؟ داڑے تو۔ بر داڑے گم مچولٹک۔ ہاں، داڑے توسٹ باوہ۔ اے جوالے باوہ۔ باوہ ہناٹ انٹرویو ءِ۔ کنے ہمو بابو صاحب پارے کاس پگہ۔ ہناٹ انٹرویو ءِ، ایڑے افسر آک تولوک اسرہ، پین منٹ اسرہ، بس او ارفیکہ، دا ہیت کرسا ہنارہ۔ اللہ۔ کنا نمبر مس۔ بس کنے انت ہیت سرفی پاریٹ تے۔ آخر ءِ کنے انگریزی ٹی اسہ ہیت اس پارے۔ پارے باوہ، انت پارے؟ بس ای چائسٹ، صاحب خوش مس، کنے نوکری ٹی خلک۔ انتئے ایلوفتے پاتو؟ پاتو۔ کنے پارے۔ ہاں، نی انت پارے باوہ؟ کنے پارے، شپاٹ کٹ آؤٹ۔ او، بس۔ بس ای چائسٹ صاحب کنے نوکری ٹی خلک۔ نوکری ٹی لگک۔ واہ، بس ای خوش مسٹ۔ ہمے پارے کنے بس پیشن مرک، بس ای چائسٹ کنے نوکری ٹی خلک۔ انتئے ایلوفتے پاتو انگریزی ٹی؟ کنے پارے شپاٹ کٹ آؤٹ۔ باوہ، اگہ اولیکو تنخواہ ءِ ہلکس، گڑا کن کہ انت ہلو؟ باوہ، اولیکو تنخواہ ءِ ہلکٹ، تینکہ اسہ سائیکل موٹر اس ہلیوہ، نیک سرما ہلیوہ۔ بس باوہ، دا گلی ٹی کناٹ، گڑا دن ءِ کیوہ تے۔